Muihki laikra nani, Dawan Gâd latwanka laka, Dawan Gâd kupia pihka laka man nani kumi bani wal kabia. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia Dawan bila ba wina. Muihki laikra, Baibil aiskara kaikram taim diara kau tara wal ba sika Gâd ra latwan kaikaia. Gâd ra latwan kaikaia nahki nani. Wan kupia aiska, wan lukanka aiska, wan wîna aiska, wan sinska aiska, wan karnika aiska. Baha wala talika kum ba sika wan uplika ra latwan kaikaia sim pali aihwa yawan wan wîna ra latwan kaiki ba baku. Man wînam ra latwan kaikisma ba mita sika man wînam ra misbara kaikras, man wînam ra latuhbras, man wînam ra latwan kaikisma tanka sika man tun dakakisma. Man kwala painkira nani atki dimisma, man tamyakia painkira nani daukisma kan man wînam ra latwan kaikisma. Sakuna Baibil bila wisa wan uplika ra latwan kaikaia fórmula ka ba lika yawan nani wan wîna ra latwan kaiki ba baku. Bara yawan nani na wan wîna ra latwan kaiki na taka mita diara pain baman wan wîna dukiara plikisa. Bara wan uplika ra latwan kaikaia wan wîna baku wi taim ba wan uplika dukiara diara ailal daukaia bara sa. Naiwa upla ailal bara sa silak watlara, aspital bilara, yabal nanira, kwala luhpa, plun apu. Naiwa kristian nani ba dia daukisa? Dia warkka kum witin nani ai mihta ra brisa? Naiwa muihki laikra, serts bila nani bihpi takisa, ya baha nani dukiara lukisa? Naiwa kaikram upla almuk nani, piarka, rau nani ailal bara sa. Dawan luhpia nani ailal bara sa, tasba bilara yuwika lupia nani brisa. Sakuna ai walka dukiara dia daukisa? Baha kat balan taim sika muihki laikra, yawan kristian baku wan wîna ra latwan kaiki baku, wan uplika ra latwan kaikras kan kata sa. Invait mai munisna wînam ra latwan kaikisma baku, wîna ra sin latwan.